Ni chep ni Jowai. Tæ na kong e kam ri u lang hi ka pthai u rok wi ya ka jingjah u rok yong chnong Jowai ni daw yong ni ka chep wa da pynsarong ya i nong chnong ni lu da kia. Kam tæ nga ka wi wa ju em ha ka kam, kani ka kam chakri paidbah, tæ ryngkat ka jingya phone u ma S.H. Mortman, tæ da ya thoh i tæ ki lad luti kam nu ha kawa u thoh lad i tæ mynta ha kawa u reduce lane u yarap temporary ha kawa u weng i tæ ki chep kiwa em ini Jowai. Hadien ka jingya klam tæ da po jimut i ha kawa u thoh lad da kawa u pynemkam ya kini ki kating muyong kawa da dep sai. Tæ nga em o ya ka kating muyong kawa da dep sai kawa nga pynemkam ya. Tæ da ka jingya luti, da ka jingya klam, ka jingpynbait ma Mortman. Tæ da ya klam ya wa ka Jowai Municipal Board. Bad kamjooh ynne ka sngi ka da khut u Deputy Commissioner Jowai nga, ha kawa u ya klam ya kini ki kam. Tæ sa suk ynne wa hadien ka jingya pynbait yong i. Tæ da yoh i le u ya soi ya ka agreement na mynta ha kawa ki u lai noh na ki u ding chep kiwa dang em hi ha Yaw Msiap. Tæ kani toh ka lad luti ynne ka sngi ka jingtoh wa ka chep. Wa phi jingtoh wa kani ka thaw, u li noh i ding chep toh Chemulwliang. I thaw ktu i tæ i kyntoit iwa ong Pynsumru. Ini thaw nga ju ki muyong. Tæ ha jingtoh wa ka jinglad luti ini kam nga hadien wa da em jingmut nangte, tæ da approach le cha ka dorbar chnong Mawlyngliang. Tæ na ka liang yong ka dorbar chnong le da e ko ka NOC ha kawa nga u tep o ya kani ka kating. Mem ju u jor wan wan le na ka liang yong ka chnong. Toh wa kani ka jing e yong nga ini thaw toh em ka daw ko wa man kyrpang ha. Ka chah e nga u brief ka jat, ne bha ka chnong i jan da tip phi wa toh kam ka model village. Tæ nga em ka wi ka coal depot wa ju em ha pri chnong. Tæ da kwah noh u chief ya kani ka coal depot ka yong nga wa em ha pri chnong. Tæ ha ka jing lad luti, kwah noh u chief ya kani. Tæ manda ong u fill up ya kata ya kating wa em kante ha po 200 phut ndo. Tæ chem chitom u lut sen. Ne bha la da rah ki JCB ki bulldozer ki tu kini wa pyndap tæ kata ko. Tæ ni tæ daw wa em kam kini ki u rok tæ mut kam yarap lang. Tæ da po jingmut ha ko kit na di jep. Dem tæ nula li tep i tæ kating hadien ni tæ tæ mut kam de soi ha agreement municipal ka u le i dress u pyndap na dong se dong mut i tæ wa. Ama i tæ wa em kam. Ni toh wa ka por tæ ni da ya soi ha ka agreement toh temporary du chi bna dang hi. Hadien wa da dep i masin dap ka kating mut tep no ya ka. Mut ka chnong le ka i bor nga du kat i ka wi kating. Ne bha i toh de ka jingthmu ka yong iwa daw pynemkam ya ka thaw. Toh tep ba i tai, i emkam nga, emkam wa toh wa pyndap ya ka thaw ne mynta u yoh ka pynemkam kam ka coal depot. Itæ segregate u pynbynta ya ki mut ha ka kaw man ka tæ mut ar emkam. Mut kit no tep katæ. Tæ na ka liang yong nga la kam wi ni ki nongchong chnong ma yong ka chnong Jowai, kamjooh la wi ni ku sñiaw ki it i mynta ka khoi ki chingiar ka kam tam i toh ka mariang. Tæ sñiaw kmen ni wa kani ka kam man chiphot ka tu tæ man, tæ man kawa lai bait. Tæ i khublei yo na ka liang yong i na mynta ka chnong Jowai nga sñiaw toh i khublei ma da me. Tæ kini ki sngi wa dep phone ha nga ong ma nga em i jingmut kam tæ. Tæ ka mon u thoh lad tæ ni tæ, tæ phone ya ka CEO yong ka municipal, la ka la sñiaw kmen ko ong ka miat than ma. Tæ nga ong to da man kam tæ nga tæ pyntip i da phi. Phi klam i kam yong phi. Tæ hadien da ni wan da pyntip u ma nga ong wa da man tu ka kam myntu phaw DC nga u i chami tæ da bait ka tu ka kam. Tæ ka wan pa kmen ki man sim yong nga wa ong ma pia ka kam ka tu man. Ini jhap cho, ini chiphot, chiphot cho ka tu manda lagi. Tæ man na ka liang yong i sñiaw i u ka jingkhublei yo ma da me na mynta ni ka jingsbun yong o. Tæ ngai skem wa kani kam, kamwa de ya pynbait ki, wa o, wa DC, man ko wa lai bait.